Yo, kamping weta salang. Lambu mbaru tet mori, lejong beo. Kut bantang ngasang weta nara. Cumang ami ngasang pande ema. Yo. Le mai hitun reweng dami mad ole. Ama, hios keta ne toko tet mori. Berat one celi. Mai lambu cumang ami ngasang apa, ami ngasang ema. Ole. Porong kali ta agu kandos ita. Nggoling di tonis, nggolong du ngos. Oke one waes lau, one leso sale. Sehingga one cumang kamping ami ema ditet ta nggo ole, toe manga ngasang dong agu apan, agu dungkan. Le mai hitun ole, hos reweng dami curu tet mori. Jadi ho'o wae mut. Ho'o wae mut daku rantang manga nggere one ngasang apa, ngasang ces. Itu de mangan tuak hio bo, wae mut istilahn. Yo, tabe, Om Sipri. Itu kole bo ca rei dami, asanga sekadite, lut go'et du curu agu kapu woe nelu. Acara adat di Manggarai. Cala ngance keta tombo kole lite, pumpisi kole lite bo du nia panden acara hitu. Kemudian nia wan curun, one pa'ang ko one natas, kemudian cai one mbaru bone, co'os urutan. Mungkin hitu ata perlu bae agu pecing lami. Jadi ya, iyo, terima kasih ite. Yo. Eme curu menyangkut woe nelu hitu le pa'ang ya. One pa'ang. Jadi harus wisi loce lite curu ise. One pa'ang hitu, wisi loce. Le pa'ang wisi loce curu. Jadi reweng curun ga? Iyo. Jadi tuak agu rongko. Tuak agu rongko. Iyo. Jadi reweng kamping wing agu dading mai cumang ite ga, reweng ga nggo'o: Yo, kamping weta salang. Lambu mbaru tet mori, lejong beo. Kut bantang ngasang weta nara. Cumang ami ngasang pande ema. Iyo. Le mai hitun reweng dami mad ole. Ama, hios keta ne toko tet mori. Berat one celi. Mai lambu cumang ami ngasang apa, ami ngasang ema. Ole. Porong kali ta agu kandos ita. Nggoling di tonis, nggolong du ngos. Oke one waes lau, one leso sale. Sehingga one cumang kamping ami ema ditet ta nggo ole, toe manga ngasang dong agu apan, agu dungkan. Le mai hitun ole, hos reweng dami curu tet mori. Jadi ho'o wae mut. Ho'o wae mut daku rantang manga nggere one ngasang apa, ngasang ces. Itu de mangan tuak hio bo, wae mut istilahn, rantang nggere one ces. Nah, jadi karong ga nggere one apa, one mbaru. Cala manga reweng kole tiban kole liha, toe manga? Ko toe manga reweng kole? Bo reweng tiban liha kira-kira contoh. Yo, terima kasih reweng ditet mori. Yo. Neho damin kole, ai poli bantang cama ten pisa, reje lele kut mai cumang ite ngasang apa kan, ngasang ema ole. Ho kali curu tet mat ce'e apa, ce'e salang pa'ang kamping ole, toe manga salan reweng ditet ta. Ho neng kami apa, cumang ite ole. Tiba sami reweng dite, tiba sami reweng dite. Mai nenggo'o ga, karong nggere one apa, one mbaru. Cai one mbaru ga, sebelum inung wae kolang, ise ga reweng. Ole. Cei ise ta? Anak wina. Oh, anak wina. Woe. Neho damin ta, rantang mangat sese wae kolang. Itu reweng liha. Rantang mangas babang agu bentang, mai dami ho'o bo kamping agu ite. Wae lu'u gami agu ise ema, ise ende ko ngasang ase kae laing, ata poli lonto le ranga de Mori agu Ngaran. Sehingga one mai bantang weta nara dite tong neka manga retak cepa, neka manga apa, pora apa, pora raci. Ole, wae lu'u latang ise lami ta. Ho'o reweng. Nah. Ti wale hogi le tongka ko bo hunu ma yo. Iyo. Tongka ta, tongka. Tongka kole ga wale nde reweng nggo'o ge ma. Iyo. Meu ngasang ende ko ke ase kae laing ata poli lonto le ranga de Mori. Ole, neka babangs ta. Ai mai de mori so'o ta, mai tegi beka. One mai lambu dise ta, neka manga retak cepa pora raci. Mai pande beka weki ise so'o. Jadi ho wae lu'u dise kamping meu, neka manga retak cepa pora raci tong one mai bantang ngasang weta apa dite, weta nara. Itu wale diha tong one main ya. Wae lu'u, reweng poli. Le mai hitun tong ga, poli meu ngasang ende ko ke ase kae laing ata poli lonto le ranga de Mori. Ole, neka babangs ta. Ai mai de mori so'o ta, mai tegi beka. One mai lambu dise ta, neka manga retak cepa pora raci. Mai pande beka weki ise so'o. Jadi ho wae lu'u dise kamping meu, neka manga retak cepa pora raci tong one mai bantang ngasang weta apa dite, weta nara. Itu wale diha tong one main ya. Wae lu'u, reweng poli. Le mai hitun tong ga, poli inung ga kapu. Kapun ga. Jadi neho damin ite ga, ai poli taus bara bambang. Ole, neho damin keta ite. Ho kali cumang kami ngasang ema lite tet mori. Ole, ai te kapu lobo pa'a ite tet mori lami te. Cewe mese ite kole kami. Ngasang nggo ole, pake laku sake agu apa, agu serong ise ema ole. Kapu lobo wae haju ho'o laku kamping ite. Sehingga le mai hitun ho'o reweng daku kapu ite tet mori. Karong ngasang loce, agu caca apa, caca kope. Itu reweng. Disen kole wale: Ole, toe masalah. Ta neho damin ta, yus berben damin ta, mai cumang ite tet mori. Maram toe manga ba, tama cumang lami ngasang reha lesak hitu, penong pa'ang. Jadi poli neng reweng agu ise ema damin bo ga ole. Neka ndong babang agu bentang lambu dami, agu neka koe mangas retak cepa, mangas pora raci one bantang weta apa, weta nara. Ai mai dami ho'o, mai tegi beka agu buar. Nah, gitu. Jadi eme kudut tutup ge sikut kole. Ya, sikut kole, ya. Nggo'o de reweng. Ya. Ole sengaji, neho damin ge ta. Am manga ata toe kop di'a tombo damin ya.